Madukhaibo padum 1. Jesu Khrista khuga madukhaibo. Tingwang niu wakam katum wangmi rabo dungse pabang maidungtu lenkhaira patu pikhai-e. Haise Khrista niu pagu maza tu langkhaijiu pabangpiu John khuga lenkhai-e. Sichiujiu John niu ngaolubo hinase dinkhaibo-e, paniu Tingwang cham khatdi Jesu Khrista jengdin ngaolubo hinang lamga jengdin thiukhai-e. Phaimiu kakung cham raokhai bambo hai kentao lumai, khatdi chiu kalumai, khatdi majai kalumaise padon wi-e. Palamra wahinang hai majatjiu padmi rabo-e. John niu Asia ga phumling chania khu pikhaibo, tuhoidi bambo, masuangga di bamniubo, khatdi pasaidi wanglan rabo khatdi pawang bam suangga bambo hiupuina chania khuganiu, kadihga chawang maidung riga chawang khatdi kasaimai ruangganiu ringsu raithubo, malum kabuibo, jengdin Jesu Khrista khuganiu lungsabo khatdi agi-manaibo naliu khuga bambo thiumilo. Paniu aliutu lungsabo jengniu, pazainiu aliu nuan gasu aliutu rankhai bide. Sichiujiu papiu Tingwang tu machara aliutu pi singku maidung gu wangdi khat pithiu khai bide. Rapiu Jesu Khrista khuga tingtheng tingthengjiu pakendibo khatdi pumtan bambo thiumilo. Amen. Phuilo, pa kamuang rigasu wangkinne. Siga mai hinang patu changiuniu rikhai mimainiudi patu ngaosune. Sichiujiu kadihpiriga lungmai hinangniu palamga paliu lung chariujiu paliuga jumjiu kapsune. Amen. Thainai danai bambo, pasai wangrabo, ngamkam kambo Rapiu Tingwang niu din-e. Ira Alpha nai Omega, karaibo khatdi kanabo si-e. Naliu singna John, I hai chariubo gadi, chawangdi gadi, chariu kheng machamjiu bambo khatdi naliutu majang padam lubambo, Tingwang cham khatdi Jesu jengdin kathiu jengniu Patmos kubo chapiu kakga bambo-e. Rapiu tingmikga hiupuina siniu atu thinman lujiu make khuan kumbo chakhuan katan khatniu asailamsu dinbo I chiu-e. Siga dinbo siniu, nangniu kangao hinang ariak khuangga raokhai lujiu, sise phumling chania, Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia khatdi Laodicea ga langkhailo. Siga atu npaobo piutu phuira chiujiu mariwangboga, kachiak mibung bam chania tu Iniu ngaode. Chamibung bam ruangga chamaina kumbo khangkhat, sinase paphaise paphiga kiutang, khatdi pagaga kachiak khen gak bamme. Khatdi paphi thamdi kajiu chakhao giu kum, maksai kabun kum, khatdi pamikse chami puang kumme. Khatdi paphise tanagi chami ganiu ru maheng kalubo kum, khatdi pakhonse giudi khon kumme. Sichiujiu paben majat lam siniu chagan chania thin bamme. Pamun ganiu pamun niabo apang heng kum liangbo padle, khatdi pazuse naimik biu paranbo kumme. Iniu patu ngaoboga kaokiu kasaibo kum bam mide, chiudi paben majat lam siniu atu dijiu din-e. Pingtulo, ira karaibo khatdi kanabo si-e. Ira ringbambo si-e, ira saikhai mibo si-e, chiudi tuhoira ira tingtheng tingtheng ringbam mine. Sichiujiu kasaibo nai charuidi gu khamtense akhuga bamme. Sijengniu nang tuhoi ngaobodung khatdi haibo saiga padlan rabo hinangse raokhai lulo. Sichiujiu nangniu aben majat lam kangaobo chagan chania khatdi kachiak mibung chania gu ramba haise kasukbo-e. Chagan chania se phumling chania gu mazadung si-e, khatdi chamibung chania se phumling chania si-e.